Bawa dulu main Mobile Legend deh. Lama tidak pusing. Anca ji. Oi. Gimana ko? Rumah. Cel. Baru ko pulang. Apa sekarang kerjaannu, ka baru ko pulang, baru kulihat muncul lagi. Driver. Driver? Driverna apa? Anu, perusahaan pertanian. Pertanian? Yang bawa-bawa pupuk begitu. Tapi kayak ke anu tuh, pelosok-pelosok gitu. Pelosok-pelosok. Enak itu. Apa enak? Ini saya sakit-sakit badanku. Duduk ki, ambil kursi sana. Daripada capek-capek ki, iya. Oke, oke. Tapi pena? Iya, iya. Hebat tong ko kerja ini, saudara. Hebat ko kau, di'. Deh, apana hebat, tapi begitu tong. Ah, apa nu lihat? Main jo. Mau ko? Iya. Tenang, mau kalau orang sini juga? Iya, biasa ji kuliat itu. Tojeng. Tojeng. Nu kenal sekali atau kenal-kenal begitu ji? Kalau mau dibilang kenal sekali tidak, tapi sering kuliat. Tapi kalau mau ki, gampang mi itu. Asal kau ja, saudara. Tojeng? Tojeng, ah. Siapa tahu ada cowokna. Tidak ada, masih sendiri itu. Ada IG-na atau apakah? Gampang mi itu, nanti pi kutanya. Iya. Oke, tojeng ko, nah. Iya, cika. Siap. Iya. Wih, iya apa ko? Siapa? Cewek ka tadi yang kubilang. Oh, iya. Anu, pale nah, saya masuk ko, kasih anu ka, to, ceritai ka baik-baik nah. Gampang. Kamu ko nah. Coba jangan. Eh, Kak Sita. Ya. Apa dibikin sini? Enggak, biasa, nongkrong. Nongkrong. Tambah hari tambah cantik saya lihat. Iyalah, makasih. Lesung pipi ta itu. Apa kegiatan ta ini, Kak Sita? Enggak, biasa. Masa cewek secantik ini ndak pernah ki jalan sama cowok? Iya, emang enggak, belum ada sih. Oh, tidak ada? Bisa ja minta nomor WA ta? Siapa tahu ada mau ka jalan keluar, kuajak ki. Bisa. Berapa, Kak Sita? Masalah. Berapa nomor WA ta? Dikirim aja lah, Dek, ntar. Oh, iya. Iya. Nanti saya hubungi ki, di'. Iya. Kalau ada kesempatan ta jalan-jalan. Iya, insya Allah. Itu temannya siapa sih yang tadi? Oh, yang tadi tuh. Iya. Oh, itu Apit, tapi jangan meki sama dia. Maksudnya? Playboy sekali, suka ki kasih rusak cewek. Terus, kalau pergi jalan itu gonta-ganti. Kok gitu? Ih, baru na biasa tuh, na minta uangna itu cewek ka, setelah na dapat mi apa-apa dari cewek ka, na tinggalkan mi. Masa sih, Dek? Padahal dia ganteng sih, kayaknya ndak gitu sih orangnya. Serius ka, begitu. Yang mana kita pilih, yang ganteng atau yang jelek? Kalau ganteng banyak selingkuhnya, yang jelek pasti setia. Contoh saya mi. Iya. Kalau begitu pale, Kak Sita, ke sana ka, di', nanti saya WA ki nah. Ah, iya, oke. Kalau mau ki nah. Iya, iya. Oke, dadah. Wih, mana ini? Mungkin di Kira-kira berhasil ji tidak itu Anca di'? Mudah-mudahan berhasil ji deh, karena kulihat meyakinkan ji, baru kayak na kenal sekali ji. Percaya ji saudara ya, pasti bisa ji tuh. Tuh, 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 tuh. Beh! Eh, saudara iya. Sini, kasih deh. Cari, cari. Adadeh. Ini mi kutunggu kabarnu ini. Kasih naik dulu. Cari, cari. Sini dulu. Mana ji tadi? Sudah mi. Tojeng ko? Tojeng ko? Pokoknya kuangkat-angkat ki namanu. Kau yang terbaik. Kupikir terus ki, maksudku kayak mau sekali ka sama itu, teman. Iya, pokoknya bilang to kau itu kerjaannu bagus. Oke, mantap. Gajinu di atas rata-rata. Siap. Terus bilang, itu dia tuh ada mobil pribadinya, rumahnya ada rumah sendirinya lah. Pokoknya mapan mi lah. Oke. Bilang begitu, tapi pokokna ini, pokokna kalau berhasil ki ini, saudara, apa nu minta, mau ko? Jangan mako, yang penting kalau berhasil ki itu, bahagia ko, bahagia tomma. Tojeng ko deh? Tojeng, iya. Wah, memang saudara iya. Pokokna kalau berhasil ki, itu ji saja kubilang tadi. Yang penting berhasil ko, senang ko, senang tomma. Baik, betul lah. Tapi balik ke rumah, saudara. Oke pale. Oke, oke. Iya, iya. Ada mau kupergi nih. Siap. Oke. Mau ka lanjut dulu push ML-ku saya. Semoga berhasil ko nah. Siap, saudaraku. Siap. Tolona, tidak na tahu siapa Anca. Jar. Ay, bosi ko. Kak, Kak. Kak Sita to? Iya, Dek. Anu, Kak, bisa kenalan? Kak, Kak. Kenapa? Tidak, kenapa ki kayak marah ki sama saya, padahal tidak pernah ka bikin salah sama kita. Apa salahku, Kak? Saya sudah tahu semua kejelekannya Adek dari temannya Adek. Semua sudah terungkap. Kejelekannya Adek, sering mainin wanita, gitu. Astagfirullahaladzim. Kak, saya orangnya ndak begitu, Kak. Dari awal itu saya kayak tertarik sekali ka sama kita, baru niatku mau ka dicomblangi sama Anca. Ndak kutahu bilang dia cerita jelek ka begitu. Tapi iya, banyak cerita kamu yang jelek-jelek semua dengan Anca itu diceritain sama Kakak. Terserah mi kita mau ki percaya atau tidak, Kak. Yang penting saya suka ki, itu ji. Tunggu. Sebenarnya Kakak tuh suka juga sama kamu dari awal Kakak lihat. Saya juga naksir sama kamu. Jadi bagaimana ini? Kalau saya maunya kita jalani saja dulu ini hubungan, Kak. Biar kita Ih, kurang ajarna. Jadinya ini. Tunggu panggil temanku lah. Borongi ko. Weh, tolong dulu, Le. Kenapa, kenapa? Na ambil cewekku itu orang di sana. Di mana? Di situ, Le. Tunggu, tunggu, tunggu. Tunggu. Ambil, tunggu. Ayo, sakit sekali hatiku. Bah, bah. Ayo. Kan dia. Ayo, ayo. Mantap, mantap. Ayo, ayo, ayo. Oh, begitu kau di'? Kau? Weh, kenapa saya? Justru saya mau tanya ko. Na niatku itu sama kau kemarin, kau mau comblangi ka sama Sita, tapi kenapa tiba-tiba nu jelekkan ka? Jangan banyak bicara. Sudah, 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 sudah. Kenapa kita itu? Kenapa sih kamu gitu sifatnya? Kita tidak tahu. Saya suka ki. Saya tidak suka kamu, tahu? Saya lebih memilih dia. Oh, begitu, lebih kita pikirkan dia daripada saya. Iya. Oke, saya tahu. Ayo. Nggak apa-apa ji? Nggak apa-apa ji. Apanya yang sakit? Nggak ji. Iya, berdiri. Kenapa tidak dilanjutkan? Sudah, hantam saja. Sudah mi, kutahu ji pilihannya siapa. Ayo mi. Kukorbankan tommi temanku. Ayo mi. Ini sakit, ya. Mana? Ini. Adeh, yang sakit.